Tilo, ni Phisami puno kohon ke SBI ke na azaza swai. Ikihu, ni Phisami ya tano wa hanyem thakyo shalibi, ni na Kiphire district la kuhumi, ahung lo kuma ye. Alaghi kutau lo simi sasü, baghi shi kütsükimi lukhu, oilo shi luchomo. Alaghi neti shi lukhu pu kahai keu, ike alaghi ighi keu ye, Zunheboto no aghuno to, to ke yeza shi, yezu no Phisa le gheneni. Ku garam sai lunani. Tambar lono mo ikhilmai. Alaghi khamro ye no musa keu shamo. Ye ono aula ni ike to ono no lo li pike po ishi iritso ipi la kino vile vani. Akinu no ni ya aki akhe kine no chiri khalani ni Phisami. Ke mo khela ni wa kine aki hopwani. Ikiu, ni SBI ke aisü ko pache. Ye pana pile inam sasü tsülo. Ipi kujo amo pana khunjo ani. Sasü tsüni ketoi, sasü tsümo ketoi. Ka pile ma ke tuko pi. Ikimo. Tsala tsala. Catholic aisü ko ntomo ni shipa injo, panongu no sasü tsülo ye, nye igha na ki kümsa kümsa kumongo veneni, nongu kishe silipu. Ikemu panongu no achipilo sasü tsümla vi kepu sha ye, kutomo no gemi longo kepu shene, ono ni kuhomko, nongu shikimti, tla, kuto kuishi ye, ishi ye, spenge, ye nongu la ki, kuto kusa, shi. Iveni, atsala ye ighono muko. Ighono muko nenge akumko ala iveni nenge ghono. Ye akumko ye teno musamu ye. Kuto kuto mo te ti thulna nge no mo. Ye teno no, ibo ke no ti shi kuto kui ki tspe nge ti la ki no shi kin ti la ni. Ni Phisami ya. Sim kum zap mo iri tspe nge ke kulo shi no. Kusai. Ye mo ni ye. Kije ni kage, kini mi ono chilo kage, ipu ni wa kilo pungu no, ku tolu kela, ipa upesi no, nongu sasü kisa jenge, nongu ke kulo shane. Ni na, awo sasü ni, ipi kelo aju ya, kupu ku tolu ke lo no, ayu ke lo no kumo ke. Ikemu aghungu kini khetsa pesü no ni phililo pe phutsu pe nighenguno. Anighi lo nigha mphisa mtoyu ye itema aghüshi va kithi loelele. Yemo hütheni pele khene mo kithi vai. Olo kusho kusuke aghungu tsa hipo pesü aphala lo hükithe he kulo kuneno timi aphi shiviku iloveni. Yemo no kusho kusu. Ikihu nighi ni khalono. Khüte pa sasü ve shikelo ngo. Ena, tipo kutu, ngaru shikelo ngo. Ni ya khüte tipo, sasü nge, ike tono, kupulukyo, kutolukyo, kubukuno kukuho, kakini, timi shiramu ke. Ono ichebe ime ve kunamo, ni nkukhako, ni nkukhana lo kumashini, ni nkukhana lo jukuko kumashini. Ni ya, pakta ke lono, apaina kitabu kuku kutolukyo to, no sasü kunchemo ke. Ikemu no shikimthi, kukucho tsikepu, kemu no anong kutumsü, kumtsü pepepu, akupulu kumto shipu, kishemo, nipulo, khuketumla, pekutsü penye ono nya, awo kimji ipo, share, ni, ebe ni kome ono, atara tupa jalani, sim kupulumpo, no shikimthi, tamono, ni no, inkutsulo, inkutsagulo, atsala khitipa utomu keu totolo, vekichika, shimupu, kujomza mupu, awetipa sasü vekepu shi, miano kupulo, lajane. Election hi, kupunu va, ikyo, kamza point seme khutani bi, khukitei shi, kupu kuno shi alu tsa pen bu February lo ye, pi, ile jo kagelo sa kula. Ono kuto kupu ishibo election tsala chenge, kishin explain na sa sine na nge. Akupulo, akumto shibo tsishene. Oni kusho kinenge, ena, pu kiki, pe tiro amu libo. Akuko, kuno kuno kuko mshaga nabo, irin shiken takako, tsiribo, ochi amu kumala, pe ko tsipenge, no, kelhange, atsa hipau pesü no nisim kutomo tsala kutomo tsai. Takutomo ipeghi pishani mo. Asheka jila ya abuksha ja tsüzü kübaki tu mine nge. Tile uno, ipa professor no kümtsü lo shi kinthe.